Psalm 19, bämopi 7 päŋku 14. Ekäni täŋo baga man uwä siwoŋi-inik, unitä bänep nadäk-nadäknin täŋkodak täk täyak. Täŋkaŋ Ekäni täŋo man unita nadäŋitna bureni-inik täk täyak. Unitäŋo man kubä pära nämo täk täyak. Unitä äma nadäk-nadäki täpuri unita nadäk-nadäki taŋi Anutu-ken nanikpäŋ yämik täyak. Täŋirän Ekänitä man tägagämän u yäŋpäŋ-niwoŋärek täŋirän oretoret täk täkamäŋ. Täŋkaŋ Ekäni täŋo man kädet u kudupi säkgämän-inik. Unitä ämawebe nadäk-nadäki täŋpirärek täyak. Täŋpäkaŋ Ekäni oraŋ imik-imik kädet u kädet säkgämän-inik. U tärek-täreki nämo it täyak. Täŋpäŋ Ekänitä ini kädet nintä iwat pätäkta yäŋpäŋ-niwoŋärek täyak u siwoŋi bureni-inik. Ekäni täŋo man u gorä säkgämän u irepmitak unita man unita gäripi pähap nadäk täkäna. Uwä gäripi-inik, tom gakŋi täŋo gäripi irepmit moretak. Bureni Ekäni, gäkŋo man u jukuman täga niwet täyak. Ämawebe u buramiŋpäŋ iwat täkaŋ uwä kowata täga ahäŋ yämik täkaŋ. Täŋpäkaŋ Ekäni, gäk käbop irit mobä käwutna, ba täŋkentäk ämana bureni. Unita näkŋo gäripna taŋi uwä ŋode ahäk täyak; Mena jinom nadäk-nadäkna kaŋ kawi tägawut yäŋ nadäk täyat.